Ah, nou la fine arivé, pèrsone pankor arivé, nou atann lé kuisto. Donk, an atandan, an atandan, mi plis zariko vèr. Li di plisé ? Plisé mèm, bin wé, parske li kas an dé, li ral lo bann trin, o. Lo bann trin, la tèt èk la ke. Bin, la, kisa i fé kui sa la ? Kalix ? Normalman, Kalix. Bin, soté. Normalman, wi. Ou in ti kari, pétèt. Li bèz in ti lavans, la. Wi, konmsa, apré, dèk li ariv, lé pli fasil. Wé. Voilà, an atandan, bon, la viann lé pré. La, tout zafèr lé pré, la, i rès rienk lo bann kuizinié arivé. Bin wi. Apré sa, bin. É, sinon sa, ou fé kui ? Non. Taz, pa moin. Non. Li sé taz in ti pé. La poin la plas. Kèl la poin la plas ? La poin la plas, mi fé pa kui manzé, moin, mi pa kuizinié, moin. Ah, wi, kuizinié. Mé in amatèr. In amatèr, amatèr kuizinié. Patrick, pétèt, va ni. Ah, Patrick, la, sa i ariv, manzé sra fine kui. Patrick Cavane, lom ki ri toultan. Ah. Lo boug, zamé an kolèr. Bin wi. Pa zamé vèy an kolèr. Alor. Moin, si, in ti foi, in foi, ma vi ali, moin. Ah wé ? Wi. Mé li, Patrick an kolèr, ou koné kosa li fé, li kol anlèr. Ay, ay, ay. Kan la pli i tonm, la, li dékol, la. Apré, li dékol, bin, i fo ke la pli i tonm pou li dékolé apré, in. Ah, an se moman, la pli i tonm, in. Ah, bin, bon. É koman ? Li név pa, li, soman. Koné Kanal Austral, lé mazistral. Parske zordi, sa manz zariko avèk roti poulé. Ah. Ébin, mi koné pa, ma tann di ninport ke, pa moin sa fé kui. Va oir talèr. Va oir kan lo bann zafèr va arivé. Kan lo bann zafèr, kan lo bann kuizinié va arivé. Donk, an atandan, donk la, nou fini débèk ali. Mi débèk, konm di mèm. Voilà, débèk ali, apré plis ali laba. Débèk, apré sa, apré plim dé troi lay, dé troi gous lay. É sa plim lo lay. Wé. Plim ali, apré. Bon, mi koné pa la kantité k'i fo, in, mé bon, voilà. An atandan, sa fé touzour in ti pé. Avans in ti pé lo travay, lo tan d'alé arivé. Konmsa, kan banna i ariv, i di pa, ah, banna, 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 i asiz, i fé pa sa, koi. Kisa i kriy konmsa la ? É, wé, si ou vé pa gingn kozman, pran lavans. Ou lé abitié èk sa, o ? Pa rienk, non, lé pa rienk pou sa, in, lé pa rienk pou bann trin, omoin, dan la vi mèm, dan la vi toultan. Ou vé pa gingn kozman, domoun i vé pa gingn kozman, pran lavans. Kan lo moun i ariv, si sa, tan, té li va la, mé la fini, tout zafèr lé pré. Wi. Kan sé sou lo rotar apré la. É pèrsone apré, i kriy pa. Koné alor. Moin, mé koman ? I vo mié. Parske sinon, sa la, ou sa gingn bèzman. Gingn bèzman mèm, mi vé pa gingn bèzman. Ah, gingn pa bèzman, zordi la. Fé in ti big up tout domoun i gard Kanal Austral, in. Tout domoun nou kroiz dan shomin. Té, nana in boug la di amoin, té, la stasion Ola, Patate Durand. Nana dé gars la di amoin, té, fé in big up pou moin, Kanal Austral. Ou sa sort son non ? Non, mé mi sort son non, vit fé, la, madam Marqué. Dominique Makoral, big up. La stasion Ola, Patate Durand. Avèk son kamarad, son bann kamarad. Apré, in ti big up bann domoun i yèm Kanal Austral, bann i abit La Possession, Rivière des Galets, é mi koné in moun i apèl Pathier Max, Pathier Ma, Pathier Ma, pa fé. É, lé pa grav, Max, si ou antan, la di aou, in. Apré, arèt di amoin koman, ou di zamé mon non, ou di zamé mon non. Di Pathier Ma, té. Non, pa Pathier Ma, wé, Pathier, Pathier. Té, mi koné pi bon, pa, Max. Max, di Max. Big up aou. Big up tout la popilasion La Rényon, épi tout lo moun dan loséan Indien. Apré, in ti big up Calix, parske Calix, sa ni fé kui manzé, déza, li la fini arivé. Calix, lé bo, konm in lavabo. Pli bo ke lavabo, parske lavabo, la, li rès toultan konmsa, li, Calix, toultan, li sanz. Gard ali, wé. Alor, Calix. Tel, bonjour. Bonjour, sa fine arivé, alor ? Bin, fine arivé. Donk, Emilien la di konmsa, li komans touzour lo tan k'ou ariv. Wi, biensir. Konmsa, i pèrd pa lo tan. Li té koné pa kosa sa ranson o bout zordi. Non, bin la, trouv sa dan lo frizidèr, mi di bon. Sa i lé. Zariko vèr. Zariko vèr, mi pé pa mèt. É, lé bon, zariko vèr, mèt pa rienk sa. I fo tomat. Ah, i fo tomat. Bin. Ah, bin, la gingn in ti pé krevèt, la. Bin, in ti sos, in bon ti sos, bin wi, sinon sa ou fé in ti kari. Si na pa tomat, mi la bann zèl dedan pou ranplas tomat. Non, non, non. Néna, néna pa tomat. Ladan osi, néna. Bon. Lé bon, sa mèt ali. Alé, nou prépar anou la. Bin, alé. Alé, mèrsi. Asé, asé, nou la fé in nouvo démonstrasion, in nouvo sistèm. Alor, èske lé méyèr, ali vèrsion sou-titré. Vèrsion sou-titré. Amoin, vèrsion orizinal. Alor, ali fé konmsa. La, la. La. Li yèm pa la tèt. Voilà, é la ke. Tout la tèt. La ke sé parèy, non ? La ke zèt. Voilà. Alor, la, du kou, nou la fine mèt lé krevèt tranpé. Wi. Donk, i fo mèt tranpé, poukoi ? Bin, normalman, pou tir in pé la glas. Wi. Apré, i pé larg in ti pé vinèg dedan, omoin i tir in ti pé lo gou, lo kri. Wi. Sa osi, sé in shoz. É, bin, sinon, li té konzélé, la. Wi, donk, du kou, la, lès in ti pé tranpé, konmsa, li anlèv son gou in pé de konzèl é tousa. Voilà. Apré, la, avèk in ti pé vinèg, i tir o plis osi son mové, li yèm pa lodèr, o. Wi. Apré, fo nétoiyé. Wé, sa la, pa lodèr, ou di na lodèr. Sa na lodèr. Sa la lodèr. Sa ou manz. Sa osi na lodèr. Oui, sa mi manz. Sa osi na lodèr, hein. Dakor, lodèr. Brinzèl la, lodèr. Ou koné kosa i san mové, ou di brinzèl, ou sé pa brinzèl. Brinzèl i san bon, li, parske Michel Admette la di kari brinzèl. É i donn pa la gratèl. Alor, kari brinzèl, sé in bon afèr. É ou koné kosa i san mové ? Alé dan lo kar. Alé dan lo kar. Di pa plis. Non, mé moin la pa di rien, moin. Moin la di alé dan lo kar. La, ou va oir, lodèr i san mové. Non, alor, mé li di i san mové parske, ba, néna lodèr kan mèm asé for, kan lé griyé, tousa. Donk, di kou, sé pou sa ke mi èm pa li tro. Lo brinzèl, sé bon pou la santé. É néna bonpé de shoz, bon. Kan ou fé kui sa la, lé fondan. Lé fondan ? Kisa i di sa ? Mi koné pa, moin. Bernard ! Ah, lé fondan, Bernard, tout sa la fé lé fondan. Lé fondan, lé fondan dan la boush. Non, mé dayèr, bonzour osi, Bernard. Sali. É bonn zourné. Sali, Marco. Alor. Lé kotlèt. É alor, i di kotlèt oubien kot de por ? Kot de por. Ah, kot de por. Moin, moin la di kotlèt, hein. Donk, lé kot de por, i vien de shé Alagama. Donk, mi remèrsi ankor banna parske banna lé in trè gran, koman sa, avi de konsèy, sirtou. Parske défoi, kan mi sa shèrsh la viann, mi koné pa kèl kalité la viann fo prann. É sé banna i konsèy amoin. Donk, bien souvan. Mé banna touzour konséyé, parske zot i vé vann zot produi, an plis, zot i propoz aou kékshoz, bin, ke lé adapté a lo kari. Labitid dékoupé. Voilà. Zot i koné kèl i kui tèl fason, tèl fason. Voilà, parske la dèrnièr foi, mi di, moin la bezoin in morso de por pou fé in roti. Oui. Mé kan mi ariv laba, mi di, mi koné pa, moin, kèl morso i fo. É sé la ke la konsèy amoin de prann, kan ou la pasé, la di konmsa, épol lé myé. Bin, ma tap lé sat la, mi rol vol mon viann. É mi fé kui sa, fé rouy tout sèl. Sé kui, oui. Donn amoin lo droi. Alé, vas-y. Par kont, mi vien pa manzé, moin. Moin, mi manz avèk la po tout, hein, la plim tout, hein. Ah, bin la, ouais, kui an antié. Ouais, vit, Patrick. Sé bon. Mi vien gard azot. Oui, donk, bin, sa, sé lo ti morso, on apèl lo kot de por. Parske la, i voi bien son ti kot la, hein. Tu vois ? Ah ouais. Bon. É alor, aparaman, néna lé kot de por avèk po é san po. Bin, normalman, néna inpé i èm la po, néna inpé i èm pa la po. Voilà. La, li satisfé tout lo moun, li, la. Voilà, donk sa va. La po lé pa tro épé, lé pa tro gra. Bon, lé bien. Lo shoi lé bien fé, oh. Oui, banna la bien konsèy amoin. Donk, du kou, sé pou sa ke mi remèrsi azot toultan. Ah, pa de problèm. Parske banna lé vréman de trè bon konsèy é voilà. Si néna in blé kom moin, sa dan la sharkitri, ki koné pa kèl morso la viann fo prann, bin, alé shé Alagama, Kartié Fransé, é bin, la va konsèy azot, va dir azot sak i fo fé. Voilà. Bin, big up lékip Kartié Fransé Alagama. Alé, nou komans, nou alim lo fé touzour. Ouais, la, lo fé. Alim lo fé, lo fé. La vinèg. La vinèg. Atann, ou pé mèt dan lo krevèt la. Mèt dan lo krevèt. Sé lo bon vinèg ? Bin, ladan, i gingn ékstrè lalkol pou boir ladan. Avèk sa la, ou gingn la roulé tout sa avèk sa. Parske la, ou sa gingn lé fé vinèg d'alkol. Lo vinèg lé bon, ou koné kosa, si lo moun na lo pou. Mé dan la tèt. Lo pou. Dan la tèt ? Ouais, si ou na lo pou, lo lant, mèt ali, lo pou i sap. Ah, i fé lèv tout lo pou, i sof ali, i bril ali. I tir lo pou, vinèg lé bon pou salad, vinèg lé bon pou fé grins lo dan demoun. É bon pou nétoiyé osi. Pou nétoiyé. É vinèg lé bon pou nétoiyé bann bijou. Ah. Bijou. Larzan. Larzan. Lor i nétoiy pa ? Non, bin, bijou. Sé bijou. Mèt de sèl avèk vinèg. Ouais. De sèl avèk vinèg ? Ok, bin, bon. Ou koné, mé moun la di amoin, parske ou oi, si lé sou braslé ou bag, gout, kolié tout la, an arzan la, i ramas dé zond négatif. Ah bon ? Mèt gro sèl, mèt tranpé dan gro sèl èk vinèg. Pou lav ali. Eh bin. Sé tout. Alor, la, ou fé pik ali in ti pé. Pik ali parske li lé épé. Komsa, li kui bien. Bin. La, i rant in ti pé, li lé. Ba oui. Komsa, tout lé zépis, i rant bien dedan. Voilà. É apré, li kui bien. Sé kom in roti. Komsa, li kui bien osi, parske imazine, andan, lé ankor an san, épi dési, li lé bien doré, la. Tout à fait. Lé pa bon ditou, hein. Koman ou pran sa, la ? La, ramèn amoin in pé travay ankor, la. Ah, sé parti de la vi, sa. Sé parti de la vi. Ah, ou sé lèkspèr dé zépis. Ah, mi di, ah ouais, mi mèt sèt dedan. Alé. Sanz in pé. Toultan la mèm vilin sasièt. Sanz in pé, vilin manièr, hein. Bin, toultan la mèm vilin sasièt, donk. Alor. Donk, si nou, an fran, rogard sa. La vi lé roz, la vi lé roz. La vi lé roz, hein. La vi lé roz sou la pli. La vi lé roz, pa lé zoignon. Zasièt lé roz. In pé mové solman, gard sa. Pa grav. Pa grav. Fo pa ke sa lé lontan, i vien. Alor la, li la gingn dan konmsa, sa. Ouais. La, li réfléshi pa, la. Ah, la bat, la. La, ou sé fé in ti plas pou tout le monde. Ah, tout le monde i gingn in ti pé d'luil. Voilà. Konmsa, pa de jalou. Ouais. Pèrd pa le tan éplésh ali, la. Ah, la, fo éplésh, la. La, ou koup ali konmsa, ou tir la po ti pé, ti pé. Ouais. Alor ke nou, pou tir le ti fèy dési avan, la, apré isi, mi zoué pa avèk moin, mi bèz in kou d'boi dési. Ah oui, ma vi la teknik, la. Ou bèz in kou, é apré, i kas lé jan. Apré, mi éplésh ali. Topi mon gro kouto. Ouais. Mon gran kouto. La, fo sa rodé, sé lé vréman. Eh, mi sa di ankor, si sé in témoin laba, moin. Ouais. Bien, rodé in kou. Ouais. É par kont, pou ramné, la, mi koné pa koman sa i fé. Ah, ben, bien ramné. Bien voyé. Alor, ma ramèn in ti pé de jirof osi pou ou. Oui. Donk la. Atann, in instan. Ramas tout sa la pou donn bann zanimo talèr. Ben. Ah, ou koup pa an ti morso, sa ? Ah, ou koup pa ti morso. É apré, li grène tousèl, oubien ? Ah, li mèm, li va grène tousèl. La, li lé antié. Donk la, la viann la komans bien kui. É la, ou mèt in ti pé le tin dedan. Voilà. La, gard ali konmsa mèm. Oui. Alé, bien son ti gou. É apré, lé zoignon antié. É sa, sé koi ? Pèrsi. Pèrsi. La, bon, ou pé pasé in vèr ladan. É la, i fo ke bien komans frit, bien rovnir. Donk la, ou tourn ali in pé. Voilà. Donk la, ou razout osi lay dedan. Mé lay antié, hein. Lay antié. Mé pa koupé, rien an dé. Konmsa, li... Ou komans pil in pé le zinzanm. Ou pil ali èk le jirof, alor. Ben. Donn in ot gou. Voilà. Pou sa, li inprègn in pé myé pétèt dedan, non ? Ben, défoi, li, ben, li inprègn myé. Apré, défoi, mi larg in ti gou de miskad, mé pou sivé. Sa pa sivé, sa. Sa pa sivé. Sa, zis pou donn le gou. Ben, nou va éséy in sivé kot de por proshèn foi. Eh, bon, pa de problèm. Sé mon spésialité, mèm sa. Sivé kot de por ? Hein ? Sivé kot de por ? Ah, ben oui. Ou la fé sa ? Bien sûr. Bon, apré, avèk tout morso la viann, ou pé fé in sivé, mé... Si. Oubien, ou ashèt la pat. Ah, mi èm pa la pat, moin, mé... Ah, ou fé la viann. Ou fé la shèr. Pa tro gra, pa tro mèg. Enfin, bon, sé plis mèg ke gra. Ouais. É voilà. Donk la, ou romélanz bien. Li la fé son ti ji, tout la. Konmsa, ti vèy de lo, sé... La, apré, li lé bon, la, fini. La, mi lès sa rousi in ti pé, de lo la sèk. Apré, mi kouvèr de lo. La, ou lès de lo la sèk avan, apré, ou romèt de lo. Voilà. Konmsa, li vien pran bien, an fèt, du ji. É konmsa, apré, la, li rokui bien, trankilman. Konmsa, li sra bien tann apré. Lès son sèl, sé tou. Bon, la, sa i komans bien rédui. Mèt in pé de lo dedan. Voilà, mèt in pé de lo dedan. Voilà. La, konmsa, i gingn in pé la sos osi, sa, non ? Hein ? Gingn in pé la sos avèk, non ? Ouais. É la, le fé, ou lès parèy, oubien ou bès in pé ? Sa bès, sa i mou la. Ah. Sa bès, sa bès. Konmsa, li kui in ti pé dou. Bon, Callixte, sa mèt touzour le ti brinzèl griyé. Li fé griy ali, mèt dirèk su le fé, konmsa, sa. Koman i di ou ? Mi préfèr alé le dir brinzèl ki alé dibout dan le kar. Sé gayar, hein ? Ah, oui, té. Ah, mé mon rado. Ben, sa i lé. Sa i lé. Ou lé okipé, la, ou lé okipé. Ben, moin, mi lé okipé. Alé. Ah, la, ou tourn ali in ti pé. Sé tout dedan. Ben. É tout le koté brilé, la, sa i éshap tousèl apré, konmsa, sa i éshap tousèl. Konmsa, ou gingn le shèr, enfin, le, mi koné pa koman i apèl sa. L'intérieur, la pulpe. Ouais. La pulpe. Ouais. I apèl la pulpe, sa ? Mi koné pa, moin. Ouais. Le andan. Ben, ouais. Ben, dépotayé. Ah, nou va dépotayé apré, alor. Éséy griy ankor in pé. Ouais. Koman i apèl sa ? Kot, i vé dir sar, i vé dir lé zoli. Ah, lé zoli. Sarabé. Sarabé. Lé sosis sa. Konm di, konm Chico di beautiful. Ah, lé sosis sarabé. Sarabé. É sinon, ou di sarabé mis. Sarabé mis. Lé ankor pli zoli. Voilà. Ouais, i di kan sa in ti pé malgash tanzantan. Mé i fo aprann, la. Fo bien aprann. Ou fé tousèl laba. Ouais. Ben, konmsa, sé avèk tout lékip laba, hein ? Ben oui. Ben oui. Alor la, Callixte, brinzèl la fine griyé. Ben, donk la, ou krak ali ? Dépot ali. Ou dépot ali, alor. Sé parèy pou flèr. Ben. Ou dépot ali, konmsa ou gingn tout la shèr a lintérièr. Voilà. Ah, sa va. Sa, lo koté gri, i éshap tousèl, sa, an fèt. É la, sa fé koi avèk sa, la ? Rougay brinzèl. In ti rougay. Bon. Ben, sa va gouté, la, ouais, sé bon. Gouté, ouais, gouté, ou oubli lodèr. Ben, ma éséyé. Déza, la, té san pa. Ouais. Sé bien. Bon, apré, pétèt ke mon né lé boushé zordi, hein, mé té san pa tro for. Alor, sa sé koi ? Vinèg avèk gro sèl. Vinèg avèk gro sèl. Poukosa, d'apré ou ? Mi koné pa, sa fé in ti gri-gri, la, ou diré, non ? Vinèg gro sèl, la, i tir lé zond négatif. Ah. Mé osi, lo brinzèl, la, li lé blan, la. I fo kan li ariv désou de lasièt, la. Li ariv noir ? Fo li ariv blan mèm. Ah. Di kou la, ben, li la, konm palmis, sa. Ben, palmis. Ouais, oui. Mèm prosédé shimik. É apré, la osi, par égzanp, mèm si la rès in ti bout la po, la, ah, sa, kan li ariv ladan, sa, ben, li éshap. Li manz, nou manz, é sa i tié pa nou, sa. É sirtou in gran mèrsi, hein, gras a zot la, hein. Ah, ben. Sé la kominyon Kristal, la, super bien pasé. Ah, oui, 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 ma oublié, sé pou la kominyon Kristal. É Kristal la bien manzé, tout lo moun la bien manzé. Oui. É in gran mèrsi, parske, ah oui, parske si la politik Austral lé la, la, mèm sa, donk pèrsone i manz pa. Ah, mé té fé in ti vin d'onèr é mi di, bon, rant an kaz apré. Eh, nou la, sa, nou té travay ansanm, nou fé atak ansanm. Non, lékip, nou. Oui, oui, sé konmsa mèm. Moin, fo pa inn i rod abi si lot. Eh non. Si nou tout lé parèy. Nou tout lé parèy, mèm si lékip nou la. Bon, alé, mi lès aou, sa rod, moun pou... Ouais, nou, oh. Alé, alé, fé prépar gro pou nou, nou vien. Alor, ah, é mèm sa sé dé brinzèl. Oui. Dan dé brinzèl, ou gingn ke sa. Oui. Donk la, i mank in ti pé luil doliv, in ti pé piman. Apré, nou lé bon. Sèl. Sa lo brinzèl, hein. Ah, ou sa, sa brinzèl. Lo brinzèl, hein. A midi, mi gout sa. La. Parèy samo, li. Bon. Parèy samo. La lang parèy samo. Bon. Si, na dé mank piman, fo pa mèt piman. La, na pa piman, la. Li di, la, kan li fé sa, la, li mèt in ti pé gro sèl, in ti pé vinèg blan, li kraz son brinzèl, li mèt dedan blan. Brinzèl la, li rès blan. É apré, si li manz sa toultan, la, li vien in pé blanshi. Amoin osi parèy, li vien in pé blan. Solman nout koulèr nou yèm. Ouais. Amoin pa si, non, nou lé noir, pa brinzèl, nou, la. Ouais, si la, ouais, pa sa, sa nou mèm, donn vinèg. Kèl koté brinzèl lé noir, té ? Donn nou lé blan. Mé bon, nou donn lé blan, nou. Alor la, alor, vien, nou. É ti marmit i kri kan lé vid, mé la, lé sho, vréman. La koulèr, la koulèr lé zoli. Sa va mèt dolo. Ouais, bien alé. Mé la, bon ti ji, lé zoli, lé bon. Ouais. Alor, bien la, dé kou ariv, i atak an dirèk konmsa, la. Ti sosis, koman i di ? Sosis. Arsiv ou zarsiv ? Sarsiv. Sarsiv. Sarsiv ou zarsiv, mi koné pa. Ouais. De shé Alagama. Shé Alagama, hein. Sèl-la, sé o poulé, hein. Donk, Alagama, sé touzour osi kan mèm trè, trè nafèr, sé li, hein. Trè strik, trè bien aranzé, sé zoli, zoli. Ah oui. Alor, sèl-la, sé o poulé, i di sosis o por. É apré, ben, na ankor plin de ti shoz an apéritif. Oui. Ben, gard sa, koman lé aranzé, zoli. Sa, sé shé nou, touzour a la klas. É mèrsi Alagama osi, sirtou. Mèrsi Alagama pou té sosis, sa. Super Alagama, bravo pou té sosis. Alor la, ou la mèt lo krevèt dedan. Voilà, la, luil sho. Konmsa, ou rouzi ali in pé. Ah oui, la, li gingn ti koulèr, mé atann. Ouais. Konmsa, razout in ti pé poiv. É lavé déza de sèl ou pa ? Hein ? Lavé déza de sèl ou pa ? De sèl ? Si, ma mèt gro sèl. Ma mèt gro sèl dan luil. La, sa i rouzi, la, pou mèt sa. Non, bril. Alor, fé rouzi ali bien. Ouais. La, sé mèt lo bann zépis, in. Oubien papié roz, fé kalité krevèt, oubien papié roz, tousa, sé tousél. Sa bann krevèt, sé, koné pa, sé sort, in. Sé la seconde surface, sa. Sé sa, lorizine, la. Gard in kou. Alor, la, nou rès in pé bann ti zafèr vèr dedan, la. Donk, nou na lo tin avèk pèrsi. Oui. Sa mèt dé piman, donn, mi demann mèt piman, rien. Sa la, donk, mèt in pé piman, oui. É ma vérifié, donk, lo krevèt, lé ékri appellation européenne. Européenne, donk i sort partou isi, i sort an Europe. Voilà, lé bon, la, i gingn son luil, li. Ouais, li la koulèr de luil. La, lé bon, la. La, mèt in pé tomat dedan. La, nou kouv ali. Mi lès tomat la fonn avan. Ou lès tomat fonn. Bin. É apré, kan li fine bien fonn, la, nou razout in pé dolo, konmsa, li kontinié kui dedan. Voilà. Voilà. La, nou koup in ti bout. La, déza, vi koman ou koup ali, bon, apré, fo dir ke sa, in bon kouto osi, in. Ah, lo kouto lé bon, mé lo viann isi lé pa bon. Ouais, ouais. La, i voi lo viann lé bien kui. Ah, sé bien kui la, mé i rès lo mèm, moin. Ouais, an fèt, lé bon. Bon. Gout in ti bout, alor. É sa lé sho, sa. Sho ? Fonn. Fonn. Li fonn. Lé tro sho pou moin la, mé atann in ti linstan. Moin, konm lo sak dolo la, mi fé lo bon. Ouais, bon. La, sa lé konmsa. Ah, lé bon. É la, sa pou voir ali in kou. La, li pou voir tomat la. La, sa lé bon, parske li kol pa ankor tro. Bon. Apré, ou razout in pé dolo. Alor, Calix, la, nou na in not ti marmit la, sé pou fé koi, sa ? Sa nou fé in ti pé ashar. Ah, nou di ashar, zariko, in ti pé konkonm, in pé zoignon, in pé lay. Sé in ti soté de légim. Non, sé plis konm in ashar. Konm in ti salad ashar, anfin. Voilà, voilà. É la, ou mèt touzour in ti pé zoignon. Sa, ou mèt zoignon, ou di sa. Sa, sé zoignon avèk in pé lay, donk in pé zinzanm, sa dedan. Zinzanm dedan, voilà. Ouais. In ti pé safran. Bin, koman, mi fé in ti omaz Jean-Paul Bonnet. Koman té di aou, laba té fé rougay mang, avèk pom, an Frans. Ah bon ? Ou rapèl sa ? Non, sa la, mi rapèl pi. É bin, mi gingn pa mang, é té i bat mang la, i di, fé in rougay mantèr. Ah, ah. Atann, di nou fé in zafèr mantèr, non ? In zafèr mantèr. Mé pa grav, sra zoli kanmèm, na rèspé. Donk, alé, la, lo bann zariko vèr. Mèt ali dedan. La ratèn. Ah, zèt pa li, sérié, son, son dé zorèy. Sé fine nétoiyé tout sa. Sa téléfone san fil, sa, na dé zorèy. Bin, sé fine nétoiyé tout, donk sé pa grav, sa. Ouais, bon. É zariko vèr osi, parèy, sa. La, kan ou rogard lo marmit lé plin, linstan li désann. Ay, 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 ay. Lé pa bon fé sa. Eh, ouais, bon, dan mèt 2 kilo kabri. Ba li kalkilé dan mèt tonn kabri, sé ki ? Sé ki sort 2 kilo kabri ? Kan ou fé in kont. Lo kabri la, sa i désann sa. Kan i ariv konmsa, i di, mé, na 2 kilo kabri. I di, bin, kabri la, fo li tas dan marmit la. Volim lé fèb. Bin oui. Li désann, li. Légim parèy. Li désann, li. Donk la, ou lès ali bien kui. Ouais. Tourn ali in pé. Sé krokan, apré, nou arèt la kuison. Oui, voilà. Fé in ti pé krokan, konmsa li fé in bon ti gou. Apré, lo krokan, li la vi dedan san péti, sa. Alor, ah, sa, sé koi, sa ? Sé in piman. In piman ? Ou la di amoin mèt pa piman dan sa. Non, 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 mèt pa piman laba. Sé lo piman, non, piman apar. Mé bon. É o piman, kosa ou fé dedan ? Sa, in piman, é zoignon, piman, sé tou ? Ah, kan sé blan konmsa. Ah, bin, i dépan. Hein ? La teknik. Piman blan ? Non, piman normal. Ah, ah. Mé néna pa sa dedan, sa. Ah, bin, alor. Ah, koman lé blan, la. Eh, sa lé bon koté griyad, bon, la. Non, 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 fé, ou mèt dedan, dedan. Ah, alor, bon. Ah. Ah, isi, i rofé sekré, in. Bon, la osi. Mi vé pa dir, bin. Mé mi gout, oir. Oui, mi gout konmsa, moin, ou dan moin, ta piman konmsa, donk. Bin, sa, sé tro for, mésyé. Alor. Bon, dan lé kazièm, koman, la, déza osi, fé koman ? Sa i. Eh, mon gars, pa in op, hein. Ah. Sa i lé bien for. Ah, ah, ah. Mé le gou lé bon. Eh, lé bon pou la boush, hein. Bon. Alé, atann, ti gout aou. Gout in kou. Ti gout amoin, atann. Tout an mèm tan. Alon, on gout. Ti gout amoin, hein. Mé néna in gou, in trik. Na pa in gou, in trik, rien, non. Donn amoin in lot zafèr, sa. Pa posib. Hein ? Donn amoin in lot zafèr, pa posib, sa. Tro bon. Fo pa, fo pa. Mèrsi. Voilà. Mi fé in ti lapéro, la. Ah, pi sa fé kui la boush, hein. Sa va èt in ti pé lay ladan, hein. Tiens. Néna in ti sekré, sa. Regard sa, koman lé blan, la. Alor, rajout in pé de sèl. Ah, li vann son sekré, sé pou sa, la, wa. Fo pa li di. Ah bon ? Ouais. Pa grav. Tank li fé isi, pa grav. Koman nou nora larzan, ma sèr ? Ouais, non. Koman la pran larzan ? Mé non, pi. Non, nou va fé dé zékspérians, nou va éséyé. Shakinn va trouv le gou. Koné, mon, sa pankor tonbé, é pa pankor bon pou kouté. Voilà, bien sir. Mo risèrsh, moin, di la, kan mèm, moin. Mé la, vo mié atann moi de désanm, la. Parske la, nou gingn pa rien sèt ané, la. Mé kan lèd. Ah, ah. Ben. Alor, sa rékipèr tout mèm. É prèsk fini, sa la, konkonm. É le konkonm, ou la, zis desi, mélanz pa. Ah, mélanz ali. Mélanz in pé kan mèm. Ben, mé li lé krokan, li rès krokan. Solman li sanm pa tro konm, ouais, ou zafèr ariv, ou manz dirèkteman, alor. Salut à tous. Salut à tous, hein. Très bon, très bon. Ou la gouté kèk morso, la ? Non, non. Non, non, pa tout le monde. In ti bout, in ti bout, ti bout. Non, non. Non, tous seulement. Ah, ça va être dur, hein. Non, non, tous, in morso de viann, tous seulement le piment. Tous seulement. Voilà. Assez. Oh, pa santi rien, la. Sa va, sa bien le gou. Ça va. Ouais. Je vais pas réessayer. Mé pou le ti pé k'ou la gouté, ouais. Ouais. Bann domoun i fé griyad si la rout, dimansh matin, kouvèr san poulé. Fé in ti zafèr konmsa, mèm tan ke vann nout poulé, mèt in ti pé dèrièr koté, domoun i manz avèk poulé apré. Mé fo di sekré. Mé la pa in sekré ladan. Ah. De sèl, piman. Ou néna in sekré ladan. Banna i trouv sa, banna i koné sa. Ah, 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 ah. É la, ou rajout le konkonm. Ok. Néna in pé la, la valsh la. Mé, manz konkonm, manz, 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 manz. Ben, pa grav, pa grav. Éséy. Le sat, sa, le sat, si manz konkonm sa, ou dopi zot le kanal lokal. Ah ouais, sa bann tonton la-o, sa. Sé la, in ti sos piman ladan, la. Moin, pou marmay, pa pou. Non, vo mié pa, vo mié sa, li lé konmsa. Ouais. É sa, ou lavé déza fé sa, bien, sa, ti ékspérians osi, la ? Non, ah ouais, ben sa, konm in morso de, a sa légim. Sé in parti. Ah, ma fine fé, moin. Konkonm avèk brinzèl é rougay. Ah ouais ? Mé kan banna va gouté, ma mèt konkonm. Ah oui, ma azout, la, oui. Ben. Ah. La, lé ti ékspérians zordi ke nou koné pa. Ah ben, nou va gouté. A dékouvèr. É regard sa, koman lé zoli, la. La, mélanz ali, apré, bon. Ah, nou va dégouté vinèg. Nou mèt in ti pé vinèg dedan. Vinèg, sé koi, pou le gou? Pou atandri ali tout. Ah, pou atandri le sèl. Eh, Christelle, ou vé mi koup morso, roti an morso, pa pli, in pé pli gro ke sa. Apré, mi atourn ali dan luil le marmit, ou bien lès konmsa, hein? Koup ali, ouais. Koup ali? Sa marsh. Ouais, lès ali koupé konmsa, sa sra pli sinp pou tout le moun manz. Pou marmay, sé tout. Ouais. Alor, la, lé bon, ya. Isi. Lé sho, sa. Nou la bien gouté. Lé sho, sa. Bon, la, ou tann ali, lé bon. La, ankor krokan, normalman. Ah, normalman, mi doi aroz dolo, mé ma aroz dolo. Parèy. Ay, ay, ay. Lé sho, sa, mi pans, hein. Alé. Konbien la, ou pé pa la tab la, mon gars? Hein? Ben oui, ma, oui. Sé bon, mèrsi. Bon. Hein? Lé kui. Lé kui, lé ankor krokan. Mé in bon ti gou. Sa, lé bon. Ouais, bon. Moin, sé le vicaire de ri. Le vicaire de ri? Ba, li lav de ri. Ba, li fé son piman blan. Li fé piman blan, li lav de ri parske de ri lé blan. Donk, li fé piman blan. Ah ouais, lé sos de ri la, sa sort pa kèl koulèr la, va vèy, hein. Moin, tu vois, la pa de sekré ladan, hein. Non, na sekré, mé solman la. Ou koné, é pa tout zafèr lé bon di, parske apré, si le moun i fé mal, ouais, di, lé pa bon konm ma di, ouais. Ouais, mé non. Li trouv sur le teknik li mèm. Oui, mé konm nou, le kou lé bon. Donk, tu coupes petit. Non, mé fo li trouv sur le teknik li mèm, di. Ah. Apré, si lé pa bon, di. Ah, ou marsh pa le travay, ou, tu vas la, eh ben, tu vas la fé zot roshèrsh, bébé. Non, mé lé parèy absoliman. Kan ou gingn in mat pou fé, d'avoir in nonm d'opérasion, d'avoir rasine karé, d'avoir tout. A la fin, li koriz, bin, i fo lé bien fé. Fo aprann, mé si ou tout, ou aprann pa. Si ou done le rézilta, voilà, ou sra kouyon kan mèm. Bin, si, ou sra touzour kouyon. Sé pou sa ke koman kopié égal zéro. Konpran la? Ouais, é zéro plus zéro égal la tèt a Toto. Égal la blag a Toto. Ouais. Bon, alé, mé lès aou la, ou tré trankilman. Sé bon. Alor, Calix, mèrsi bokou pou sèt kuizine. Nou la bien manzé. Donk apré, nou la u, bin, midi, lété avèk... J'ai bien mangé, j'ai bien bu, j'ai la peau du ventre bien tendue. Ah. Big up, Kanal Austral. Ouais! É bin, du kou, bin, nou lavé Jean-Elvil osi ki la akonpagn anou in ti pé, bin, a la fin de sèt émision de kuizine la. Ah oui? Ba oui. Ah, tout à fait. Anfin, kan mi ariv, li di amoin, li la fine prépar manzé. Jean-Elvil, èske ou la fin? Non, té, moin té vien fine manzé. Mé par kont, Calix té antrin manzé, té avèk Bernard. Bin, mi di, bin, lo gars lé pa mové, té. Ou koné, malgré tout, lo gars la vèrsé pou moin. Ou koné, bin, big up Kanal Austral, ou koné, Jean-Elvil di touzour sa, je t'aime, zot tout. Bin, ou koné, la kuizine la té fé zordi in ti pé spésialman pou in gars ke mi sa dékouvèr. Nou té fine rankont anou pétèt. Oui, oui, tout à fait. Mé mi koné pi. Mé sa, sé kan i fé la kuizine la, isi, Kanal Austral la, i fé touzour la kuizine avèk amour. Oui. Pou lé zinvité i ariv, i fo pa nou fé pou di nou néna in émision, nou fé kui manzé la. Fo manzé la lé bon. Fo kan ou ariv la, ou manz la, ou aprésié ali. Bin, inkièt pa, Calix. Konpran? De tout fason, moin la pa manzé. Mé isi, na dé barkèt isi, mi mèt in an dedan, é aswar mi manz ali, moin, kan mèm. Nora in ti zafèr. Ah, ou la vi sa? À quelle heure? Il a la solution, il y a là. Ah, moin la trouv la solision, hein. Mé kontan, kontan. Bin, moin, mi di azot tout, je t'aime, zot tout. É mèrsi Bernard osi, parske Bernard la fé le ti piman blan. Oubli pa le ti piman blan. Ti piman blan. Ouais, big up, momon, la, sa, momon, lé bon, momon, dopi lontan, sa. Hein, hein. Big up, mèrsi, mèrsi. É mèrsi Serge osi. Bin, mèrsi azot osi. Bin, mèrsi d'avoir amenn, é mi lé bien kontan d'amenn Jean-Elvil pou... Voilà, la, ou la fé le shofèr zordi, la. Voilà, toultan, voilà. É in gro big up Calix, hein, parske sé bien fé kui manzé, le vré, le sérié, sé d'afèr. É nou tout la manzé, non? Lé bien. Non, sérié, touzour konm d'abitid. Nou lé, é, sé konm in artis. Ouais. Moin lé osi karé k'in artis. Lé karé? Si in artis i donn randévou, li lé pa la, nou bézé, nou, lémision i marsh pa. Tout à fait. La kuizine. Ouais. Si ou lé pa karé, bin, le moun i manz pa. Lé vré, mon pèr. Ah, bin, sa, sé konmsa. Alé, moin, konmsa. De tout fason, nou lès in ti pasaz pou... É moin, mi di konmsa, Kanal Austral, manzé té bon. Manzé té bon. Ouais, Kanal Austral, magistral, ouais. É nou tout la bann, nou oubli pa. Big up a Jean-Claude osi, hein. Jean-Claude, nou voi anou la. OK? Jean-Claude, je t'aime, je t'aime. Voilà. Jean-Claude, il est pas là. Je t'embrasse sur le front. Oui. Je t'embrasse sur le front. Petite princesse, c'est toi qui fais le travail, tu vois. Et nous, nous voyons. Princesse, big up aussi. Merci, merci. Ouais, c'est princesse. Bon, ben, allez. Merci bien. Ben, moi, c'est le seul personne qui l'a mené le titre. Il y a des princes qui viennent ici, mais là, c'est... Ça, c'est princesse. Princesse. Et princesse ne passera pas devant. Big up, princesse. Allez, merci. Il manque le prince, là, le prince Brian. Le prince Brian. Là, elle était baptisée par Jean-Elvil. Alors, c'est Jean-Elvil le baptisé. La princesse. Allez, merci bien. Allez, salut.